ครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านทุกคน ตอนสวยๆวันอาทิตย์แล้วนะ วันนี้เรามาตำแตงกันนะ ตำแตงแซ่บๆกัน นี่ แต่เราบ่ใส่มะเขือเลยนะพี่น้องเนาะ ใส่มะขามแทนก็แล้วกัน แซ่บคือกัน นัวคือกัน จัดไปเลยครับเนาะ อ่ะ มา เริ่มขั้นตอน บ่ต้องเว้าหลายใหญ่ฮะ ใส่ไปเลยครับเนาะ จวดพี่น้อง จวด เออ มา มื้อนี้กินง่ายๆกับน้าจ๋าครับ ตำแตง แล้วเราก็ต้มปลา ต้มปลานิลนี่นะ ก็เรียกว่าได้ซื้อปลานิลแดงไว้ละ แต่ว่าปลานิลแดงก็บ่ค่อยมี อาจสิหมดไปก็บ่ฮู้คือกันเพิ่นว่า อาจสิหมด เพราะว่าเราก็ไปแบบ ช่วง 7 โมงกว่าๆนั่นน่ะ 7 โมงเศษๆเราก็ไปหาซื้อปลากัน กลับมาก็พอดี เราสิกินแบบ 2 โมง 3 โมงไปเนาะ อุ้ย แต่ละมื้อแต่ละเวน งานหลาย งานยาก ใส่ผงนัวไป ผงนัว ผงนัวหลายยี่ห้อไปละ แล้วแต่ว่ามักยี่ห้อใด ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง ใส่น้อยก็บ่ ใส่น้อยก็แซ่บน้อย บ่ใส่เลยก็บ่แซ่บ ซ่างว่าเพิ่นว่า นะครับ มา ใส่ฟิชซอสเข้าไป น้ำปลา ปลาร้าปรุงรส ฝาขาว ใส่ปลาร้าขวด ใส่ปลาร้าขวดพี่น้อง บ่ได้ใส่ปลาร้าแบบ ซื้อมาพี่น้อง ซื้อมาขวด 25 บาทพี่น้อง แต่ว่าก็แซ่บคือเก่า นะครับ ปล่อยให้หยดเต็มที่ ปล่อยให้หยดเต็มที่ก็แซ่บๆนำน้าจ๋ากัน สำหรับมื้อนี้ ไผว่าง ไผบ่ได้ไปไส มากินข้าวน้าจ๋าเด้อ รับรอง เทพบะน้าจ๋า แซ่บชัวร์ อร่อยแน่พี่น้อง มา พี่น้อง บอกเลยฮะ ตำบักแตงครับพี่น้องนะ ตำบักแตงมื้อเช้า ก็บ่เช้าเด้อพี่น้อง ก็สวยเติบละพี่น้องนะ ว่ายังไงก็สวยละ เทื่อเราก็ตื่นแต่ตี 5 ที่เราเป็นเนาะ ตื่นตี 5 มาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ หดผักหดหญ้าไปเนี่ยครับ นี่ บักแตงที่เราตำเตรียมไว้ ก็ย้ำเรียบร้อย สับเรียบร้อย รับรองอร่อยชัวร์ อร่อยแน่ ใส่เข้าไปพี่น้องนะ นี่ครับ ใส่เข้าไปเลยพี่น้องนะ ใส่เข้าไปเลยพี่น้อง ขวดใส่ ขวดใส่ไปเลย รับรอง อร่อยถูกปาก อนามัยถูกลืมแน่นอนเลยเนาะ ซ่างว่ากัน บ่แม่นว่าเราต้องมี การเฮ็ดกับข้าวต้องมีอนามัย ความสะอาดเป็นเลิศ ความอร่อยเป็นเลิศเลือดเลยเนาะ นี่ บ่แม่นว่าอร่อยเป็นเลิศ อนามัยถูกลืม มันบ่ใช่เนาะ เฮ็ดให้สุขภาพร่างกายบ่ดี เฮ็ดให้สุขภาพปวดท้อง ปวดไส้ โอ้ เจ็บออดๆแอดๆ ไปหาโรงบาล ไปหาหมออีก ต้องเฮ็ดความสะอาดให้เรียบร้อยไป อุ้ย น้าจ๋าคนมักเว้ากันเลย บอกให้เว้านี่เด้อพี่น้องเด้อ แต่เราบ่ได้ใส่พริกครับพี่น้อง งดพริก งดพริก เราตำแบบไม่ใส่พริก แต่ว่าเราตักเอา บ่ได้ใส่พริกมาหลายเดือน หลายปีแล้ว ก็กินแหน่เป็นบางเวลาพี่น้อง เพราะว่าไปบ้านแม่ก็บ่กินพริกเนาะ มานี่เมียก็บ่ค่อยได้กินพริกเท่าใด แสบท้องแสบไส้กัน กินพริกหลายก็บ่ดีต่อสุขภาพเนาะ เฮ็ดให้ลำไส้ เฮ็ดให้กระเพาะอาหารเรามีปัญหา กินแบบง่ายๆพี่น้องเอ้ย กินแบบง่ายๆให้เขา ต้องเฮ็ดชีวิตอันนี้มากมายพี่น้อง เดี๋ยวจะขอยาซิมนะ บ๊ะ ได้การ แซ่บแท้ อร่อยแน่นอน หน้าตาน่ากินเนาะพี่น้อง มาครับ มากินกัน รับรอง แซ่บแท้ พี่น้อง โอ้ยเนาะ รับรองแซ่บแท้ อร่อยแน่นอน มากินนำน้าจ๋ากันเลยครับ มา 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 ไผว่าง น้าจ๋ายินดีต้อนรับ ไปสร้างปฏิสัมพันธ์กัน มากินกันก่อนค่อยไป มา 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 แซ่บๆกัน สวัสดีครับ บ๊ายบาย